Håfa adai, magof Noche Buena, biba Ha'ånen Christmas ginen Fanachu. I na'ån-hu si Michael Lujan Bevacqua, yan este un espesiåt na regålu para todus hamyo i mangguehan Fanachu, hamyo ni tumattitiyi Fanachu, atan este unboxing video, kao macho'gue este? Este un gof espesiåt na kahita ginen un hagas na ga'chong-ta, hunggan, no, si Siñot Joe Taimanglo, hunggan. Un gof matungo' na danderon CHamoru, hunggan. Dos biåhi esta, no, gumest. Hunggan, gumest gi episode Fanachu, dos plakå-ña lokkue'. Danderon CHamoru si Joe Taimanglo, hunggan. And so, si Siñot Joe, ha tungo' nai na guåhu i curator para i Guam Museum, hu hohokka todu este na plakan CHamoru, cassettes CHamoru, CDs CHamoru, todu este tiningo', infotmasion put i taotao-ta, i estoriå-ta, i dandån-ta. Pues ha rikohi todu este ginen i koleksion-ña, ha pega gi halom este na kahita ya ha na'hånao guihi. Ti siguru yu' håfa gi sanhalom, nihi ta baba. Nihi ta baba este. Ooh, yeah. Siñot Taimanglo, si Yu'os ma'åse', gof ya-hu nai i kombetsasion-ta siha nai. Ya gof malago' yu' nai na bai kombida hao ta'lo para Fanachu gi 2025. All right, nihi ta atan. Whoa. Chamorro English música. Whoa, wow. Hunggan, songbooks, Bailan Batsu. All right, songbooks, hunggan. Ooh, estague' i kattå-ña. Ilek-ña, Siñot Michael, kindly treasure these cassette tapes from our Chamorro artists and CDs. Forgive me for some don't have covers. Retain to your library Chamorro songs and artists. Dångkolo na agradesimiento, si Joe Taimanglo. Ai adai, Siñot. Bunitu. Oh, wow. Oh, atan este. Hunggan. So, este kopia ginen i, hunggan, i lepblo-ña si Johnny Sablan. Johnny Sablan had a songbook, hunggan. I manbiha na, no. Oh, wait, ti ayu i tunåda. Ti ayu i tunåda na este na kånta, wait. I manbiha na, oh, wait, that's it, oh, eskatbina silension guinaiya. Lachi na tunåda. Wait. All right, atan este siha. Whoa! Este ginen as Joe Taimanglo. The Chamo Divas. Ooh. Oh, biba. Brothers Island Music Favorites. All of Me, Joe Taimanglo. Hunggan. Wow. Frankie M, The Light. Oh, okay. Like Like Boys, Like Like Boys. Oh, este si Flora. Ei, si Ben Maga'låhi Lizama, hunggan. Lina'la', hunggan. Oh, yes. Oh, si Stacia. Si Stacia, hunggan. Ta Fandanña'. Si Stacia ha gof sapopotte Fanachu. Oh man, atan todu este siha. Si Enki, hunggan, si Enki. Wow. Hunggan. Oh, si Remy yan Jocelyn. Oh, este CHamoru. Ni Ngai'an Pumåra, hunggan. Yes. Hey. Paul Jun, Manai Yu'os, si JD Crutch. Hunggan, guaha guini Taina'an, hunggan. Famagu'on eskuela. Oh, ginen håyi este, este i na CHamoru, Hu Bumaba i Korason-hu. Hunggan. Si Frank Magellan, CHamoru. Yes, atan todu este siha. Wow, si Galo Certeza. Manalo Brothers, si Henry yan si Joe, Sapotta i Famagu'on. Wow, oh my goodness. Hunggan. Pues, para hamyo, anggen in gef tattitiyi Fanachu esta in tingo' nai na esta 3 åños, no? Hunggan, esta 3 åños na in didigitize nai i plakan CHamoru. Lao ti åpmam para bai in tituhon nai dumidigitizing nai este i cassettes CHamoru. Sa' esta unos kuåntos sientos nai na cassettes CHamoru gi hinekkan-måmi. Ei, si Boya. Guaha masåsangan Boia, guaha masåsangan Boya. Ha'ånen Kasamiento. Ooh, yeah. Ooh, yeah, dos na kopia. Oh, biba, biba. KUAM. Ooh, malago' yu'. Oh, yeah, gof malago' yu' umekungok este. Sa' buente guaha live. Buente guaha live recordings guini. Oh, yan gof ya-hu. Hunggan, gof ya-hu. I DPW, i sisingan i bus, yeah. DPW bus drivers. Oh, wow. Ooh, si Jesse Bais. Oh. Siñot Taimanglo, Siñot Joe. Si Yu'os ma'åse' put este bunitu regålu nai para Fanachu, yan bunitu na regålu este para todus ni ume'ekungok, tumattitiyi Fanachu, hunggan. Ya, you know, dångkolo na onra este. Bunitu na cho'cho' este nai na in cheche'gue nai na in na'lå'la'la' este, na in na'o'oppan mo'na este i dandan CHamoru. Sa' hunggan. Sa' anggen ti hita chumocho'gue este, anggen ti hita humohokka este, ti hita dumidigitize este, pumepega gi YouTube, Spotify, otro bånda siha, pues håyi otro para u cho'gue, håyi otro para u chine'gue? Ya pues, si Yu'os ma'åse', Siñot, na un sapopotte ya un na'posisipble este i bunitu na che'cho' Fanachu. Adios. Esta 2025. Esta.